འཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནང་པའི་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་ཡང་མདང་སྔོན་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་མདང་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་བསྟོད་པ་རྒྱུད་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཕྱག་འཚལ་ཉེར་གཅིག་མའི་རྣམ་བཤད་ཞུས་ཏེ། ད་འི་སང་ང་ལ་ཏེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་ཏེ་ནེ་སྣང་བའི་སྒྲོལ་མའི་སྐོར་པོ་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་12པོ་ཞུས་ས་ལ། ད་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཞུས་ཏེ། ད་ང་ཏང་ལེ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཞུ་ནང་མི་རུག་ཡ། ཏེ་མིན་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏུ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་པ་13པ་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བ་ཞུ་ནང་འགྲིག་སྟེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཡོངས་སུ་ད་མཚན་གྱི་རྣམ་གྲངས་སོགས་པོ་ཙ་པིག་སོ་སོ་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཅིག་ཞུགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཡོངས་སུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྨིན་པར་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་ཞུ་བ་ནོག་ཡང་མཚན་ཅིག་ཅིག་ག་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བ་ཞུས་ཏེ་ད་འོ་ཟུག་ཞིག་ཞུ་བ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ད་སྒྲོལ་མ་ཏེ་ནེ་མཚན་གྱི་རྣམ་གྲངས་གཉིས་ཡོད་དེ་ནོག་ད་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་ད་ཏེ་ནེ་ཤོ་ལོ་ཀ་13པོ་ཕྱག་འཚལ་བསྐལ་པ་ཐ་མའི་མེ་ལྟར་འབར་བའི་ཕྲེང་བ་དབུས་ན་གནས་མ། གཡས་བརྐྱང་གཡོན་བསྐུམ་ཀུན་ནས་བསྐོར་དགའ། དགྲ་ཡི་དཔུང་ནི་རྣམ་པར་འཇོམས་མ་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་ཧ་ལ་ད། འོ་ད་ང་ཏང་ཡང་སྒྲོལ་མ་21ཡ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་21ཡོད་དེ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་21ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་ཏེ་ནེ་13པ་སུའ་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་ཟེར་ན། ཡ་ང་ཏང་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཡ་ཏེ་མན་ན་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བ་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་ལ་མཛད་དེ། འོ་ད་ཕྱག་འཚལ། ད་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡུལ་ཙོགས་པོ་ང་ཏང་ད་ཡུལ་ཧ་ལ་ཀ་ཅི་པའི་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཡུལ་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་ མེ་ལྟར་འབར་བའི་སྒྲོལ་མ་ཡ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་ཧ་ལ། འོ་ད་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བསྐལ་པ་ཐ་མ་ཧ་ལ་ད་ང་ཏང་ལེ། ད་བསྐལ་པ་ཐ་མ་ཏེ་ནེ་འཇིག་རྟེན་འདི་ང་ཏང་འི་དག་ས་འཇིག་རྟེན་འདི་ཏེ་ནེ་མཇུག་པའི་ཀ་མེ་འཇིག་ཆོག་པ་ད་ང་ཏང་ལེ། བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་མེ་འཇིག་མེ་འཇིག་ག་ནོག་ད་ཏེ་བོའང་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བསྐལ་པ་བསྐལ་པ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དུས་ཀྱི་བསྐལ་པ་ཧ་ལ་དུས་ཀྱི་བསྐལ་པའི་དོན་ཙོགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དུས་པོ་ང་ཏང་བསྐལ་པའི་ཚད་ཅིག་ཡ་ང་ཏང་འི་ཟུག་ག་བོར་ར་མཛད་ན་མ་ཡུན་རིང་མོ་ཡིན་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། དུས་ཀྱི་བསྐལ་པ་ཟེར་མཁན་པོ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་གྱི་བསྐལ་པ་ཟེར་མཁན་པོའང་ཏེ་ནེ་དོན་འོ་ཏེ་དོན་དག་པོའང་མ་ཐག་རིང་མོ་དང་། ཏེ་ནེ་ངོ་བོའི་བསྐལ་པ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ཏེ་ངོ་བོའི་བསྐལ་པ་ཞུ་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་དོན་པོ་མ་ཕྲ་བ་ཧ་ལ་ལེ། མ་ཕྲ་ང་ཏང་ཟེར་ན་མ་ནེ་ང་ཏང་འི་ཟུག་ག་མ་ནེ་སྔོན་ཆད་ལ་མ་དཀགས་པོ་ཡོད་ཀྱག་ད་བསྐལ་པའི་ང་ཏང་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་གྲངས་ཀ་དང་ཏེ་ནེ་དུས་ཚོད་དང་ཡུལ་དང་ཏེ་ནེ་ངོ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཏེ་བོ་ཙ་པིག་ཞིག་ཐུགས་བསམ་སལ་ན་ད་རེ་ཏེ་གསུམ་ཀ་ཧ་ལ་ལེ། ང་ཏང་རྟོགས་ཤེས་པོ་མ་དཀགས་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་བོ་ཧ་གོ་ཅེས་པོ་མ་དཀགས་པོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་བོ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་བ་འོ་དཀགས་པོ་ཡོད་མཁན་པའི་ཅེས་ཏེ་བསྐལ་པ་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་བོའང་ཡང་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་ནང་ཁུག་ནེ་བསྐལ་པ་བ་ང་ཏང་ ད་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཁོ་བསྐལ་པའི་ཏེ་ཅི་ག་ཙོགས་པོ་དཔེ་བཏང་ན་ནང་གསེས་སི་ང་ཏང་དཔེ་བཏང་ན་ཆགས་བསྐལ་ཞུ་མཁན། ཏེ་ནེ་གནས་བསྐལ་ཞུ་མཁན། བར་བསྐལ་ཞུ་མཁན། བསྐལ་ཆེན་འཇིག་བསྐལ་ཞུ་མཁན། སྟོང་བསྐལ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ཟུག་ག་ང་ཏང་བསྐལ་པ་བོ་ཏེ་ནེ་དྲུག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་བསྐལ་པའི་ང་ཏང་དབོ་ཆེས་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ། འོ་ད་འོ་ཏེ་མཇུག་མ་མཇུག་མ་ཐ་མ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་སྟོང་བསྐལ་ཡིན་ཀྱག་པ་ད་ལེ། འོ་ཏེ་སྟོང་བསྐལ་ཡ་ཐ་མའི་ཏེ་ནེ་འོ་དུས་པོའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ཟེར་ཏེ་དག་ས་ང་ཏང་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་རྒྱུན་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་རྒྱུན་ཏེ་གཏོགས་པ། འོ་ཏེ་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པོ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཞིག་གི་ནོག་ད་ལེ། ཞིག་སྟེ་ཏེ་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་མེ་ཚིག་ཧ་ལ་ལེ། ང་ཏང་མེ་ཚིག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲེག་སྲེག་པ་སྲེག་སྲེག་ས་ཀྱག་པ་ལེ། འོ་ད་འོ་ཏེ་བོའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཞུས་ཏོག་ན་བསྐལ་པ་འོ་ད་ཕྱག་འཚལ་བསྐལ་པ་ཐ་མའི་མེ་ལྟར་མོལ་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་མེ་བོ་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ ཏེ་ནེ་བསྐལ་པ་ཐ་མའི་མེ་བོའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པད་ས་རྡོ་རི་རབ་དང་ད་པད་ཏེ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་ཅི་ག་ཚང་མ་མེད་མཁན་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པོ་ང་ཏང་སྲེག་བཏང་སྟེ་མེད་མཁན་ཅོ་ཡོད་ཀྱག་པ། འོ་ཏེ་དུས་སི་ཏེ་ནེ་མེ་ཕུང་པ་ད་མེའི་ཕུང་པོ་ཆེ་བ་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་མ་ནེ་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་ཅིག་སལ་ན་ང་ཏི་མ་ནེ་བསམ་བློའི་ནང་ང་མ་ནེ་མི་ཤོང་ཅེས་ཅན་ཅིག་ཧ་ལ། ཏེའོ་མི་ཤོང་ཅེས་ཅན་ནི་ཏེ་མེ་བོ་ཏེ་ཡང་ན་རབ་ཏུ་འབར་བ་མ་ཚན་ཏེ་ཧ་ལ་འབར་བ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ཏེའོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རབ་ཏུ་འབར་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ན་ཕྲེང་བ། ཕྲེང་བ་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ། ཕྲེང་བ་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་པོ་ཕྲེང་བ་ལྟར་གཅིག་ན་གཅིག་པ་འབྲེལ་ཏེ་ཟེར་ནོག་ལེ། ཧ་ལ་འབྲེལ་བར་ཏེ་ནེ་མེར་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་མེ་ཀ་འབྲེལ་བ་ནང་བཞིན་ཅིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལྟོས་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་འཇིགས་པའི་དུས་སུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པད་མེ་བོ་མེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་སེམས་པའི་ནང་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མེ་ཕུང་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མེ་ཕུང་འབར་བའི་ཕྲེང་བ་ཟེར་ཏེ་ད་ལེ། ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མེ་ཕུང་འབར་བའི་ཕྲེང་བ་ཏེ་བོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རབ་ཏུ་ང་ཏང་པད་ཏེ་ནེ་ཅི་ཏ་འཁྲུགས་པའི་དབུས་ན་ཏེ་བཞུགས་ནས་ཧ་ལ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ནང་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཟག་པ་མེད་པའི་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་བཞུགས་ནོག་ད་ལེ། ད་ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་ཏེ་མེ་བོའི་ང་ཏང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་མེ་ཚིག་ཅེས་དང་ས་རྡོ་རི་རབ་ཚང་མ་མེ་ཚིག་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་དང་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཟེར་ད་བདེན་པའི་ཏེ་མེ་འཇིགས་པ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ཨིན་ནའང་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་ཟག་པ་མེད་པའི་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་མོལ་ལ་ནོག་ལེ། འོ་ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཁོ་སངས་རྒྱས་དངོས་ཡིན་མཁན་པའི་ཞལ་ཏེ་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀའོ་ཏེ་ནེ་ཟག་པ་མེད་མོལ་ཏེ་ད་པད་ཁོ་འཁོར་བའི་ནང་ཡང་ཟག་ཅེས་དང་འཁོར་བའི་ཏེ་ཅི་ག་ཚང་མའི་སྐྱོན་དང་ ཏེ་བོ་མེད་པ་སང་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་པོ་ང་ཏང་སྟོང་པ་ཉིད་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་པ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ཏེ་བོའི་ཏེ་ནེ་ཁྲོས་པ་ཐམས་ཅད་ཏེ་ཉེ་བར་ཞི་བ་མ་གཡོས་ཤིང་མོལ་ཏེ་འོ་ད་ཁྲོས་པ་ཐམས་ཅད་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་བར་ཞི་བའི་མ་ནེ་ཙ་པིག་ཤིག་ཡང་མ་གཡོས་པ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གདུལ་བྱ་ཞུ་ནོག་ག་ད་འི་འཁོར་བའི་སེམས་ཅན་གདུལ་བྱ་འདུལ་བ་ལ་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་སྒྱུ་འཕྲུལ་སྒྱུ་འཕྲུལ་ལས་ཏེ་ནེ་པ་མཐུ་དང་ལྡན་ཏེ་དཔེར་ན་ང་ཏང་འཇིགས་པ་དུ་ཐུག་ཞིག་གསུང་བ་མཛད་ད་མི་རུ་བ་སྒེག་པ་དཔའ་བ་མི་སྡུག་པ། མགོ་དང་དྲག་ཤུལ་འཇིགས་སུ་རུང་། སྙིང་རྗེ་ངམ་དང་ཞི་བ་སྟེ། དགའ་བའི་ཉམས་དང་ལྡན་པའོ། མོལ་ལ་ཙོགས་ལ་ད་འོ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་དག་ས་ང་ཏང་མེ་ཕུང་འོ་ཏེ་མེ་ཕུང་བའི་པ་དཀྱིལ་ནེ་རབ་ཏུ་འབར་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཅིག་དང་གཅིག་ཏེ་ནེ་འབྲེལ་བའི་མེ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྡོ་རྗེ་ར་བ་ཧ་ལ་ད་རྡོ་རྗེ་ར་བའང་ཏེ་ནེ་སྟོན་དུག་ང་ཏང་དག་ས་ཏེ་མོལ་ལོ་ད་པ་འི་འཛམ་བུ་གླིང་པོ་ཁོ་རང་ད་འི་ཟུག་ག་ང་ཏང་ཟེར་ན་རྡོ་རྗེ་རྡོ་རྗེ་ཞུ་ན་ཀ་ཏོ་དཀྱིལ་འཁོར་ཏེ་ང་ཏང་ད་རྡོ་རྗེ་དོན་དག་པོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཞིག་ཅེས། མི་ཆགས་ཅེས་པ་ཏེ་ནེ་བརྟན་པའི་དོན་དག་པོ་ཨིན་ནོག་ཧ་ལ། འོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ར་བའི་དོན་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཧ་གོ་སྟེ་ཏེ་ནེ་དཀྱིལ་འཁོར་རི་དབུས་ན་འོ་ད་འོ་ཏེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ད་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་པོ་ནི་ཏེ་ནེ་མེ་པ་རྡོ་མེ་ཞིག་ཅོག་ག་འོ་ཨིན་ནའང་འོ་ད་འོ་ཏེ་དཀྱིལ་ནེ་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ར་བའི་ནང་ཁུ་བ་བཞུགས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཏ་མ་ནེ་ཁོང་ངི་དཀྱིལ་འཁོར་རི་དབུས་ན་ཏེ་ནེ་གཙོའི་ཚུལ་དུ་བཞུགས་ཏེ་ད་རྗེ་བཙུན་དག་ས་ང་ཏང་སུ་ཡ་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་མེ་ལྟར་འབར་བའི་སྒྲོལ་མ་ཡང་ན་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ཏེ་ནེ་པ་ཏེ་ནེ་གཙོ་མོའི་ཚུལ་དུ་ཏེ་ཀ་བཞུགས་ས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་གནས་པའི་སྒྲོལ་མ་ཧ་ལ་ལེ་ཏེ་ཡང་བཞུགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་སྒྲོལ་མ་ཞེས་ཏེ་ནེ་ སྒྲོལ་མའི་ང་ཏང་ད་སྐྱེ་ཕྲེང་དང་དག་ས་ད་མ་ནེ་སྐྱེ་ཕྲེང་དང་ཏེ་ནེ་མཐུན་མཁན་ནི་ང་ཏང་ཨིན་ན་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཀྱག་པ་དག་ས་ང་ཏང་ཁོང་བ་ད་ཞུ་ཅེས་དོན་དག་རྡོབ་རྡོབ་པོ་ང་ཏང་ཞུས་བཏང་ན་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་ད་མེའི་བར་ཆད་དང་ཏེ་ཟུག་ག་ཅང་མེད་པ་ད་རུང་ཏེ་བོ་ཏེ་ཡང་ན་མེ་གཅིག་དང་གཅིག་པ་ཁོ་རང་ཕྲེང་བ་ འབར་བའི་དབུས་ན་ཏེ་ནེ་མེ་དཔུང་གི་དཀྱིལ་ནེ་ཏེ་ནེ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་པ་ཁོ་རང་ང་ཏང་རྡོ་རྗེ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཅང་ཁོང་ལ་ཏེ་ནེ་མེའི་ང་ཏང་ཚིག་པ་དང་ཏེ་ནེ་མེའི་ང་ཏང་གནོད་སྐྱེལ་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་ཅང་མེད་པ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ འོ་ཏེ་གཞུང་ང་བཞུགས་མཁན་མ་མོལ་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཏེ་སྟེང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་བཞུགས་སྲིད་ཟེར་ན་ཡས་བརྐྱང་གཡོན་བསྐུམ་སོགས་ཧ་ལ་ད་ཏེ་ནེ་ཞབས་ཡས་བརྐྱང་གཡོན་བསྐུམ་སོགས་ཏེ་ནེ་གསུངས་པའི་ང་ཏང་ད་ཁྲོ་བོ་ད་ཁོང་ཁྲོའི་རྣམ་འགྱུར་ཡོད་དེ་ནོག་ཙ་པིག་ད་དག་ས་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་དྲག་པོའི་ངོ་ ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་དྲག་པོ་ཙོགས་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཀ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བ་ཞུ་ནང་ཡ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པའི་སྒྲོལ་མ་ཞུ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་དྲག་པོའི་ངོ་བ་བཞུགས་ཏེ་དྲག་པོའི་སྐུ་གཟུགས་ཀྱི་ནང་རྣམ་འགྱུར་རི་ནང་བཞུགས་ས་མཛད་དེ། འོ་ད་ཏེ་བས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཁྲོ་བོའི་ཏེ་ནེ་བགེགས་ཚང་མ་ཧ་ལ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་མིན་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་པ་གནོད་པའི་བགེགས་ཚང་མ་ཚར་བཅད་ད་མཛད་དེ་ཧ་ལ་ཏེ་ཚང་མ་ཐར་མ་ནེ་མེད་མཁན་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་དགའ་བའི་ཉམས་འོ་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དགའ་བའི་ཉམས་ཀྱིས་ཏེ་ནེ་པ་བར་དུ་གཅོད་པའི་ ཏེ་ནེ་བགེགས་སི་ཚོགས་ཀའོ་དགྲ་བོའི་དཔུང་ཚང་མ་ཧ་ལ་ལེ། སྤུངས་དང་འདྲ་བ་ཞུ་ན་འགྲིག་སྟེ་ནོག། ད་དགྲ་བོའི་པ་དགྲ་བོ་མང་པོའི་སྤུངས་དང་འདྲ་བ་རྣམས་ཏེ་ནེ་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་དུ་མེད་པར་འཇོམས་པ་མོལ་ཏེ། འོ་ད་མེད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཇོམས་བཅུག་ག་མཛད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་བསྟོད་པ་མཛད་དེ་ནོག་མོལ་ལ་ནོག། ད་དཀྱིལ་འཁོར་ཆེན་པོ་ལྔ་མཛད་པ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་དག་ས་དཀྱིལ་འཁོར་འོ་ད་པ་དག་ས་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ནི་བཞུགས་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ན་ཏེ་ནེ་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ནི་ད་ཏེ་བཞུགས་ཏེ་ནེ་ན་བཞུགས་ཏེ་ཧ་ལ་ཏེ་ནེ་ དཀྱིལ་འཁོར་ཆེན་པོའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཆེན་པོ་ལྔ་མཛད་དེ་ད་ཏེ་བ་ཏེ་ནེ་དབང་ཐོབ་པ་མཛད་དེ་ཏེ་མ་ཚད་ཏེ་ནེ་གདོན་དང་བགེགས་ཚང་མ་ཐར་ཚར་བཅད་དེ་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་ཆེ་བའི་ཡོན་ཏན་གཉིས་སི་སྒོ་ནེ་ཁོང་ལ་བསྟོད་པ་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་ཟུག་ག་མཛད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་དཀྱིལ་འཁོར་ཆེན་པོའི་ལྔ་མཛད་པ་དང་ཏེ་ནེ་གདོན་བགེགས་ཚར་བཅད་པའི་ཏེ་ནེ་ཆེ་བ་གཉིས་སི་ཆེ་བའི་ཡོན་ཏན་སྒོ་ནེ་ཏེ་ནེ་བསྟོད་པ་མཛད་དེ་འོ་ད་ཁོང་ང་ཏེ་ནེ་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བའི་སྐུ་མོལ་ནང་ཡ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ་མོལ་ནང་འོ་ད་ཏེ་འོ་ནོག། ད་འི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་དག་ས་རྡོ་རྗེ་ཚིག་མཐའ་གཅིག་ཏུ་འདི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་འི་བོའི་ནང་ང་རྗེ་བཙུན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐའི་གསུང་ནང་བཞིན་ཅིག་ཏེ་ནེ་རྗེས་སུ་འབྲང་ང་མཛད་དེ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། ད་རྗེ་བཙུན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐ་དང་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཁ་ཆེ་པཎྜི་ཏ་ཆེན་པོ་ཉི་མ་སྦས་པའི་ལུགས་སི་ཏེ་ནེ་གསུང་ནང་བཞིན་ཅིག་ཨིན་ནའང་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། ཨིན་ནའང་ཡང་འི་དག་ས་ཕྱག་འཚལ་སྐལ་པའི་ཐ་མའི་མེ་ལྟར་འབར་བའི་ཕྲེང་ནས་དབུས་ན་གནས་མ་ཡས་ཀྱང་གཡོན་བསྐུམ་ཀུན་ནས་བསྐོར་དགའི་ཏེ་ནེ་དགྲ་ཡི་དཔུང་ནི་རྣམ་པར་འཇོམས་པ་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ད་སྔོན་བྱོན་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་རྗེས་འགྲོ་ཙོགས་པོ་ཡང་ ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཨིན་རྒྱུ་ད་དོན་དུ་གཅིག་གཅིག་ཨིན་ནོག་པ། ཏེ་མི་འདྲ་བ་ཏེ་ནེ་ཁ་ཅིག་ཡང་ནི་ད་དག་ས་འི་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐའི་གསུང་གཞི་བཟུང་སྟེ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་འོ་ཏེ་བོ་མོལ་ཏེ་ནོག། ད་ཕྱག་འཚལ་སྐལ་པའི་ཐ་མའི་མེ་ལྟར་མོལ་ལ་ཅིག་ན་འོ་ད་ཕྱག་འཚལ་སུ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐལ་པ་ཐ་མའི་མེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་མ་ནེ་ཏེ་མེ་ཆེན་འབར་བའི་ཏེ་ནེ་ཕྲེང་བ་བོའི་དབུས་ནས་ ཏེ་ནེ་ཡས་ཀྱང་གཡོན་བསྐུམ་མ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བ་ཏེ་ནེ་དགའ་བ་དང་བདེ་བ་སྟེར་བའི་སྟེར་ར་མཛད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་དགའ་བ་ཏེ་ནེ་སྟེར་ར་མཛད་ཁན་ཡང་དགྲ་ཡི་དཔུང་ཚང་མ་རྣམ་པར་ན་དགྲ་ཡི་དཔུང་ཚང་མ་པ་མཐའ་གཅིག་ཏུ་མེད་ཁན་མཛད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་དཀྱིལ་འཁོར་གྱི་ཆེན་པོ་ལྔ་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་གདོན་བགེགས་ཚང་མ་ཚར་བཅད་པའི་ ཏེ་ནེ་ཚར་བཅད་པ་བཅད་སེ་ཏེ་ནེ་ཆེ་བའི་ཡོན་ཏན་གྱི་སྒོ་ནས་ཁོང་ལ་བསྟོད་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ཏེ་ནེ་རྣམ་པར་སྨིན་པའི་སྒྲོལ་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་བོ་ན་བསྟོད་པ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་མོལ་ལ་ནོག་ཧ་ལ། ད་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ཡང་རྗེ་བཙུན་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐུ་མདོག་པོ་ཀ་ཟུག་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ད་མེ་ནང་བཞིན་དམར་པོ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་པདྨ་དང་ཉི་མའི་ད་པདྨ་དང་ཏེ་ནེ་ཉི་མའི་དཀྱིལ་འཁོར་རི་འོད་ཟེར་དང་བཅས་པ་ཏེ་ནེ་གཡས་ཏེ་ནེ་བརྐྱང་ང་མཛད་དེ་ཧ་ལ་བརྐྱངས་པ་གནས་པ་ཏེ་ནེ་ཞལ་གཅིག་ཕྱག་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ། ཞལ་གཅིག་གཅིག་ཏེ་ནེ་ཕྱག་བཞི། ཏེ་ནེ་སྨིན་མ་མོལ་ལ་ནོག། ད་སྨིན་མ་མ་ནེ་ང་ཏང་སྨིན་མཚམས་ཐོད་པའི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་སྨིན་མ་དང་འོ་ལེ་སྨིན་ང་ཏང་ཐོད་པ་འི་སྨིན་མ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྨིན་མཚམས་དང་ཏེ་ནེ་ཆུ་རྒྱུན་དུ་སྩོལ་བ་ལྟ་བ། ཏེ་ནེ་གཡས་དང་པོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག་ཟེར་ན་རལ་གྲི་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། རལ་གྲི་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཏང་ད་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ཕྱག་ཅི་ག་ནོག་ཧ་ལ་ལེ་ཕྱག་མཚན་ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་སྨིན་མ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞུ་ན་ཐོད་པ་འི་ད་མཛོད་ཕུག་ཁ་དྲང་པ་ཟེར་ནོག་པ། ང་ཏང་ཡི་ཐོད་པའི་གཞུང་པའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡང་སྤྱན་གཅིག་གཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཧ་ལ། སྤྱན་གསུམ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཡས་དང་པོ་ནེ་རལ་གྲི་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། གཉིས་པའི་ཀ་ནེ་མདའ་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་གཡོན་པའི་དང་པོ་ཀ་ནེ་འཁོར་ལོ་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། གཉིས་པའི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་གཞུ་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་བསྟོད་པ་གཙུག་ནོར་ཞུས་ཏེ་གཙུག་གི་ནོར་བུའི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་སྨིན་པར་བྱེད་པའི་སྒྲོལ་མ་ཧ་ལ། དག་ས་ང་ཏང་ང་ལྟོས་ཞུ་ནོག་པ། ཏེ་ནེ་སྨིན་པར་མཛད་པའི་སྒྲོལ་མ། ཡང་ན་མེ་ལྟར་འབར་བའི་སྒྲོལ་མ། མཚན་པོ་སོ་སོ་མ་ནེ་སྒྲོལ་མ་གཅིག་གཅིག་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། སྐལ་པའི་མེ་ལྟར་འབར་བའི་དབུས་སུ། ཏེ་ནེ་ཉི་མ་པདྨ་དམར་པོའི་གདན་ལ། ཏེ་ནེ་བཞེངས་པའི་དོར་སྟབས་གཡས་བརྐྱང་གཡོན་བསྐུམ་སྟེ། ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་སྐུ་མཆོག་ཤིན་ཏུ་མི་ཟད། ཏེ་ནེ་པདྨ་རཱ་ག་ཞུས་ཏེ་ད་པདྨ་རཱ་ག་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་རཱ་ག་རཱ་ག་ཟེར་ང་ཏང་དམར་པོའི་དོན་དག་ནོག། རཱ་ག་ལྟ་བུར་དམར་ཞིང་། ཏེ་ནེ་དཔྲལ་པའི་ཆ་བྱད་ཞལ་གཅིག་ཕྱག་བཞི་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་དྲག་མོ་ཆེན་མོ། ཏེ་ནེ་དགྲ་དཔུང་འཇོམས་མ་མོལ་ཏེ་ད་དྲག་མོ་ཆེན་མོ་ཟེར་ཏེ་ད་པད་ཁོང་ཞི་བའི་ཉམས་ལ་ནི་ན་ཞི་བ་ཅི་དྲག་པོའི་ཉམས་ཟེར་ན་ཨིན་ནོག། ཕྱག་འཚལ་གཡས་ཀྱི་དང་པོ་ནེ་རལ་གྲི། གཉིས་པ་ནེ་ཏེ་ནེ་གཉིས་པ་མདའ་ཡིས་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་ཚེ་སྟོར་ཅོ་ཅེས་སེ་བེང་པུ་ད་ཟ་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་མདའ་རྣམས་བསྟོད་ཀྱག། གཡོན་པའི་འཁོར་ལོ། ཏེ་ནེ་གཡོན་པ་ནེ་འཁོར་ལོ། ཏེ་ནེ་གཉིས་པ་ནེ་གཞུ་ཐོགས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཆུ་དང་སྨིན་མ་ཁྲོ་གཉེར། འོ་ད་ཆུ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཞལ་ལ་ཞོན་ནོག། ཞལ་དང་ཏེ་ནེ་སྨིན་མ་གུན་ཏེ་ནེ་པད་ལྡང་ང་མཛད་དེ་ད་ཁྲོ་གཉེར་རི་རྣམ་པའི་ནང་བཞུགས་ཏེ་ཨིན་མོལ་ཏེ་ད་ཁོང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་མེ་ལྟར་འབར་བ་ཞུ་ནང་མི་འདུག་ཡ། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་སྒྲོལ་མ་ཙ་པིག་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་སྐུ་མདོག་པོ་ཏེ་ནེ་པད་དམར་པོ་སྐུ་མདོག་གི་ཏེ་ནེ་མདོག་པོ་དམར་པོ་བསྣམས་ཏེ་ཡ་ལ་ཏེ་ནེ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པའི་སྒྲོལ་མའང་ཞུ་ཡ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ད་13པའི་ཏེ་ནེ་བསྟོད་པའི་ཏེ་ནེ་རྣམ་བཤད་ཙོགས་པོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཕྱག་འཚལ་བསྐལ་པ་ཐ་མའི་མེ་ལྟར་འབར་བའི་འཕྲེང་ནས། དབུས་ན་གནས་མ་ཡས་ཀྱང་ཡོངས་ཀུན་ཀུན་ནས་བསྐོར་ཏེ། དགྲ་ཡི་དཔུང་ནི་རྣམ་པར་འཇོམས་མ་ཞུ་ཁན་བོ་ཏེ་འོ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ད་འདི་རིང་འི་ཙམ་ཞིག་ཨིན། ཡང་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།